Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umaru Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, i wane hunkuna video ra da ni gan dalla dalla. I ka no i ma cabe araŋ se araŋ wane selleero ra hay fo kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ i ga ba i wane video yaŋ go i se i wane selleero ra, wala foto yaŋ, wala document yaŋ kaŋ i ga ba i m'i gisi i wane carte mémoire ra, wala binde i ga ba i m'i daŋ i wane folder ra ka tugu kaŋ i si ba boro kulu ma di ey. Amma i si hin kaŋ te doole kala da i na koy ka application télécharger Google Play Store ra, ga hinne no i ga hin ka du nangu kaŋ i na i wane video din kaŋ i si ba boro kulu ma di kala i hinne, wala binde foto din kaŋ i si ba boro kulu ma di kala i hinne. To, insha Allah, hunkuna i kande araŋ se video, i ka i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga hin kaŋ te ni wane carte mémoire fo do, wala i ma ne ni wane file manager do, kaŋ a mana to ni ma goy nda application kulu, a mana to ni ma koy ka application kulu télécharger ni wane selleero ra. Zama application fu ize wane wo kaŋ go no, i ga bay kaŋ selleerey baayaŋ kulu no go ga kand'a sohõ. Nga ne nangu kaŋ cine araŋ go ga di Google File, nga ne wane wo. To, insha Allahu, nga no ni ga goy nd'a, i ga cabe araŋ se a ra mate kaŋ cine ni ga te ka hay kulu kaŋ video kaŋ ni si ba boro kulu ma di, mate kaŋ cine ni ga te kaŋ daŋ a ra, ma kile kaŋ ba bora furo ni wane gallery ra, a si di video din. En même temps a ga dira noodin, a ga ka neewo ni wane Google File ra. Alal misali, sohõ, kaŋ manti ni kukandiyaŋ, sohõ day i ma furo i wane video ra direct. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di ni wane Google File wo, mate kaŋ cine ni go ga di a, da Irkoy te mo a si ni wane selleero ra, ni ga hin furo Google Play Store ra, kaŋ télécharger. Amma ay ga tabbatandi kaŋ selleerey, sohõ selleerey kulu kaŋ version to daŋ 10 koy 11, i kulu margaranta no go ga kand'a ngey wane selleero ra ya-cine. Android selleerey ba kulu ga kand'a i taji, a mana to ba boro ma koy kaŋ télécharger, ni ga di a ni wane selleero ya-cine, nga ne Google File. To, ni ga furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Za ni to ka furo a ra ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Yaadin ga, mate no ni ga te ka du hayey din kaŋ i ne ni ga furo ka ni wane video kaŋ ni ga ba kile yaŋ a ra ya-cine? Mate kaŋ cine ni go ga di, za ni to ka candi ka ganda neewo, ni ma guna neewo ya-cine, ni ga di neewo, ni ga di kala da ni na kile wo kaŋ go neewo, ni ma guna neewo, ni ga di ni wane intégré, neewo ni ga di ni wane CD card. Sohõ mate no ni ga te ka goy nd'a? Nga ne neewo, mate kaŋ cine ni di kile izo go neewo, ni ga ka ni ga naanay ya-cine. Za ni to ka kile izo din naanay ya-cine, i ga cabe ni se ya-cine. I ga ne ni ma daŋ ni wane pino, wala ni ma daŋ ni wane path, nga ka ci schéma, i ra wo kulu kaŋ cine ni ga fizaw. Sohõ, alal misali, wo kaŋ i go ga essayer no, i ga goy da i wane pin. Pino no i ga goy da ya-cine, i ga ka i ga naanay ya-cine. Za i to kaŋ naanay ya-cine, i ga ne i ma choisir pin kile, pin danga sifir 4, nga no i ga choisir. Alal misali, kaŋ i go ga essayer no, i ga daŋ 1, i ga daŋ 1. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di kaŋ i go ga te screen record se no, a mana yadda, a si yadda, doole kala da ni wane screen record ga gaayi, ga no a ga hin ka yadda i ma pino daŋ. Zama secret no, alhaali a si ba boro kulu ma di pino kaŋ i go ga daŋ se, insha Allah. Mate kaŋ cine wo da a feeri ni se no, ya-cine ni ga ka ni ga daŋ sifir 4 neewo kaŋ ni go ga di. Sohõ i ga ni sauter kayna, i ma i wane pino daŋ, zama sohõ a si ga yadda i se i ma a daŋ ka cabe araŋ se. Amma i ma to kaŋ daŋ i ga ye ga ka, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga daŋ ni wane pino, 1 2 3 4, kaŋ i go ga essayer no, ni ma naana next ya-cine. Za ni to ka naana next ya-cine, ni ma ye kaŋ tabbatandi, 1 2 3 4. Nga mo ma daŋ ya-cine, ma passer ya-cine. To, za a to ka passer ni se ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine, remember your PIN. Sohõ ni ga daŋ ne nangu kaŋ ganda ni go ga di naŋ kaŋ a daŋ get it, ma naanay ya-cine. Za ni to kaŋ naanay ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine. Yaadin ga, sohõ mate no ni ga te ka ni wane file kaŋ ni ga ba ma daŋ ni wane noodin ka tugu, mate no ni ga te? Sohõ ni ga fatta neewo, ni ga ka ni ga furo neewo, da ni furo neewo ya-cine, sohõ ni ga furo ni wane pino, ni gan daŋ ya-cine, sohõ ni ga ye banda. Sohõ da ni ye banda, mate no ni ga te? Ni ga candi ka neewo. Alal misali, sohõ ni ga ka ni wane video kaŋ ni ga ba ma daŋ. Alal misali, sohõ i ma ka neewo, i ma hin suuru hala a ma feeri. Sohõ mate kaŋ cine ni di ya-cine wo, ni ga ka video kaŋ ni ga ba ma ye noodin, ni ga ka ni ga ni naani ka gaayi ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ di video wo, video tin yaŋ no, video yaŋ no kaŋ ga tin gumo, video mo no kaŋ i go tugante ay se, ay si ba, manti boro kulu no ay ga ba ma di a, inshallah. Sohõ ni ga ka neewo beene, tombo-tombo ize hinzo do, ni ga naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ga di a ga kande ni se ya-cine: move to copy. Sohõ ni ga ka neewo nango wo kaŋ a daŋ ni se move to safe folder. Sohõ ni ga naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, a ga ne ma daŋ ni wane pino, ni wane pino ya-cine, ni ga naana ya-cine, ni ma naana next. Sohõ za ni naana ya-cine next, ni ga di a ga kande kaŋ ngey boro hinza no ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di wo, sohõ neewo sorro fo go no kaŋ a ga laasaabu ganda da ni guna ma boori. Nga wane yaŋ i ga tin no. Sohõ i ga ni cancel i ma essayer araŋ se waŋ kaŋ si tin gumo, a ma du ga koy da waasi se, inshallah, araŋ ma du ga faham. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di, sorry. Ok. Sohõ i ga ni te afo-fo, wo-din ga no a ga koy da waasi, inshallah. I ma ka neewo tombo-tombo ize hinzo do, i ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ i se move to safe folder. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ga daŋ i wane koddo, i ma naana next. Za i to ga naana next ya-cine, sohõ i ma hin suuru. I ma hin suuru kayna, a go ga video koy, ok. Da araŋ go ga guna ganda neewo, araŋ ga di kaŋ neewo ganda araŋ ga di boogo din kaŋ go ga koy. Sohõ i ma hin suuru hala a ma koy. I ma hin suuru. Inshallah. I ma hin suuru, a go ga koy, inshallah. A go ga di boogo din a to a me. Za a to a me a ga cabe i se successful. Masha Allah. One file remove. Araŋ di, en même temps, a to ga furo a ra, araŋ di, sohõ video ihinza no a go ne care do. Sohõ wane mo kaŋ araŋ go ga di, sohõ nga mo ay ga naanu. Ay ma ye ga ka nga mo koyne. Ay ma ka move to safe folder. Nga mo za ay na naanu ya-cine, ay ga ka ay ga daŋ ay wane koddo ya-cine, nga mo ay ma naanu ya-cine. Sohõ nga mo araŋ ma di, za a to ga move hinne, araŋ ga di a ga gan neewo beene, inshallah, kaŋ a ga ye ya haray. Ba ni furo ya haray ga galerie ra, bora furo kaŋ ceeci, a si di a. Doole kala da bora furo noodin, a na ni wane koddo din daŋ hinne no a ga di video din, inshallah. I ga bay kaŋ wane mo, a waani nga nda mate kaŋ cine application kaŋ boro ga te ga télécharger ni wane Google Play Store ra. Sohõ araŋ di a dira, sohõ wane mo, i koy no i ga ye kaŋ naani i ma ye ya-cine. Araŋ ma di, ihinza kulu i ga ni daŋ, 1 2 3 4. Nga mo ne, i ma hin suuru wane mo hala a ma koy. Wane wo ga tin, zama wane wo ga te 2 giga ra, kayna fo no si no video wane wo ra, inshallah. Wo-din se, ya-din ga, da i ne i ga ni daŋ, a ga i wane lokaco za gumo, a ga naŋ video a ma ku gumo. To, inshallah, mate kaŋ cine i ga ni te da day no, kala i ma ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.